گوادر کو حق دو تحریک کے دھرنے کو 17 روز گزر گئے۔ کل بروز جمعرات مکران کوسٹل ہائی وے کو پانچ مقامات اوتھل زیرو پوائنٹ، اورماڑا، پسنی، سربندن اور جیونی زیرو پوائنٹ کے مقام پر دھرنا دے کر بند کیا جائے گا۔ کل گوادر ایکسپریس وے کو بھی بند کیا جائے گا۔ اس حوالے سے گوادر کو حق دو تحریک کے روح رواں مولانا ہدایت الرحمان نے وش نیوز کے نمائندے سے بات چیت کرتے ہوئے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ اے دھرنا کہ نشتہ، اے دھرنا اہتمام بحیثیت جماعت اسلامی کنگا ہیں یا کہ وتی انفرادی حیثیت ء بحیثیت یک گوادری شہری، یک ماہی گیر اے چیزا کنگا ہیں؟ ما مولانا چہ اے چیزا جست کنگ لوٹیں تاکہ آ وتی زبان ء گپ بگوشتیں۔ جی مولانا صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ باز شکریہ نور محسن صاحب تئی، تو منتوار آں کہ تو مدام مئے آواز ء برزا حکام ء سر کن ئے۔ اے سوال ء جواب اش انت کہ مئے دھرنا، احتجاجی تحریک یا بلوچستان کو حق دو تحریک، اے بطور تنظیم جماعت اسلامی ء نہ انت، بلکہ عوام ء اور نوجوانانی تحریک ء۔ ما بطور بلوچستان یک شہری ایشی قیادت کنگا ہیں اور ظاہر ہے، منی تعلق جماعت اسلامی ہیں، جماعت اسلامی میں صوبائی ذمہ دار ہاں، بلے پورا اے تحریک عوام ء گے، نوجوان ء گے، اے جماعت اسلامی ء تنظیم ء تحریک نہ، اور صاف ء ایسے گپ ء، اے عوام ء تحریک ء، نوجوانانی تحریک ء۔ ما شعر زیرگ ء دیما برگ ء۔ اے منی پوریں دھرنا احتجاج ء سپورٹ ء، اور ایشی اخراجات، ایشی انتظامات پبلک وت کنگا ہیں، ادے شرکا وت کنگا ہیں۔ ادے شرکا، ادے پبلک، ادے دھرنا آوک، سجے انتظامات و سجے اخراجات منی عوام، مئے نوجوان، مئے ادا دھرنا شریک آ وت کنگایاں۔ دے کسی سپورٹ چہ مشی کنگا نئے، بلکہ مئے دھرنا پورا پورا تحریک اخراجات، دھرنا شریک مالوک رضاکارانہ وتی محبت و اخلاص گوما مئے پورا دھرنا اخراجات پبلک وت برداشت کنگائیں۔ نی صوبہ حکومت ء و غلط بیانی ہے کہ ما ٹرالر مافیا مئے دریا چہ بتچی، اے حوالے و قانون و موجود ہے۔ ٹرالرزانی کرا کہ ممنوع جال ہاں و 12 ناٹیکل کہ وت قانون فشریز آرڈیننس توکا موجود ہے، وہ قانون وت موجود ہے۔ اے قانون سرا صوبہ حکومت عمل درآمد چیئے کنانگا ناکام ہے؟ اے گپ نہیں کہ آ دگہ لائے بنائیں، دگہ قانون سازی بکن اور انگت فش اے موجود ہیں، ٹرالر موجود ہیں، اے ڈائریکٹر فشریز ء وتی گپ ء نی 2 روچ پیسر، 3 روچ کہ 2 سے 2500 ٹرالرز انی بھی مئے ساحل ء موجود آں۔ ایشی واسطہ مئے قانون سازی ء ہچ ضرورت نہ۔ او کہ بارڈر ء مسائل ہیں کہ ادا یک ضلع انتظامیہ یک نظام ء بہ بنائیں، ایشی واسطہ بھی بنائیں، قانون ء ضابطہ ء ضرورت نہ۔ ہمیں پہ ما غیر ضروری چیک پوسٹ عوام ء تذلیل ء واسطہ شہرانی توکا بنائینگ بیتگاں، ایشی واسطہ بھی ہچ قانون سازی ء ہچ ضرورت نہ۔ اے خامخا ریپینگ ء کنگ ء مارا، ما نہ گوشگیں کہ 1973 ڈول آئین بنائین مارا بدے بلوچستان مالوک کار۔ اور اے ظہور بلیدی صاحب صوبہ حکومت بلکہ ہمیں سمجھگیں کہ بلکہ اے 73 آئین ڈول آئین لوٹگا، ما ہما کہ آئین موجود ہیں، ضابطہ موجود ہیں، قانون موجود ہیں، صوبہ حکومت قانون سرا عمل درآمد کنگا ناکام ہے۔ اور عوام ءَ را روزگار دئیگا اور عوام ء روزگار ء تحفظ دئیگا، عوام ء عزت دئیگا، عزت کنائینگا بھی ناکام ہے۔ ما ہمیشانی مطالبہ کنگا، من خیالا اے انگت تک عمل درآمد بھی نہ بیتگ اور اشانی عمل درآمد کنائینگا دگہ قانون سازی بھی ضرورت نہیں۔ انما ما دوشی بھی شان گوشتگ بار بار پانی پانی کنگا تھا، مگر دگہ ما آپ نے، ما روزگار و ما عزت۔ ما گوادر پورٹ بنگا 2002 چہ بعد مرچی 20 سال مارا ہمیں درس دئیگ ءَ ایں کہ صبر بکنے، جلدی تو نہیں ہوتا ہے، جلدی تو ترقی نہیں ہوتی ہے۔ لاہور میں ان کا جلدی ٹرین بن جاتا ہے، اورنج ٹرین بن جاتا ہے، اور موٹر وے پشاور سے لے کر کراچی بن جاتا ہے۔ بلوچستان کے عوام کو کہتے ہیں، آپ لوگوں کو تو بہت جلدی ہے۔ وہ تو 5 سال ہستے ہیں، وہ تو 1500 کلومیٹر موٹر وے بنی 5 سال ء، اور منا 20 سال بھی صبر تلقین کنگا ہے۔ او سی پیک پروجیکٹ، پاک چائنا اقتصادی راہداری بنی، سجے پروجیکٹ ہمانگو بنا۔ بلوچستان ء خالی دھماکہ و جنازہ ملنا، مارا ہمیں درسا دے شما صبر بکنے۔ مئے بلوچستان ء عزت مسئلہ ہے، مئے بلوچستان ء روزگار مسئلہ ہے۔ اے مس مینجمنٹ آپ بجلی ئے کہ چیز ہستا، اے مئے لوکل مسائل ہیں۔ ما انتظامیہ گوں ملنے، کدی یا کدی نے ما اشاں ڈیل کت کنے و ڈیل کنے، کنگا نے۔ اے مئے لوکل مسائل ہیں۔ بلے ما، مئے گوں صوبہ وفاق ء گوں کہ مسئلہ کہ مئے سرا زیادتی کنگا، مئے دھرنا ہمایانی واسطہ ہیں، لوکل کہ کسانیں مسائل کیا مس مینجمنٹ وجہ چہ یا سپلائی خرابی وجہ چہ، مئے دھرنا مول مراد آ نہ۔ ما پوریں بلوچستان ءِ مھلوک ءَ اے درخواست کناں کہ خوف ءَ چہ درائے، ترس ءَ چہ درائے، جرات پیدا بکنے، او اگہ شما سر ءَ ظلم بئیگ ءَ ایں، گڑا اظہار بکنے، میدان ءَ درائے، او اے ثابت بکنے کہ نی شما ظلم ءَ برداشت نہ کنے، نی توہین ءَ برداشت نہ کنے، وتی حقوقانی، وتی حق ءِ خاطر ءَ بیائے، ما شما تپاک بئیں، یک جاگہ بئیں، اور ثابت کنیں کہ بلوچستان ءِ سر ءَ نی ہمے کہ ظلم بیتا، ما اے ظلم ءَ را برداشت نہ کنیں، مئے توہین بیتا، ما توہین ءَ برداشت نہ کنیں، اور یک جاگہ بئیں اور ظالمانی ما مقابلہ کنیں۔ حکومت بلوچستان نے بھی مولانا ہدایت الرحمان کے مطالبات کو جائز قرار دیا، کیونکہ یہ گوادر اور بالخصوص صوبہ بلوچستان کے باسیوں کا دیرینہ مطالبات ہیں۔ غیر قانونی ٹرالنگ کی بندش، بارڈر ٹریڈ کھولنا، غیر ضروری چیک پوسٹوں کے خاتمے سمیت دیگر مطالبات شامل ہیں۔ گوادر کو حق دو تحریک اب زور پکڑ چکی ہے۔ کل ضلع گوادر میں شٹر ڈاؤن ہڑتال کیا جائے گا۔ وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت کو بلوچستان کے مطالبات پر عمل درآمد کر کے متعلقہ اداروں کو سنجیدہ اقدامات کی عمل پیروی پر عمل کرانا ہوگا۔ وش نیوز، گوادر۔